Il mio cuore per te. Il mio cuore per te. Il mio cuore per te. E tu. Il mio cuore per te. Cuccioli, cerca amici. Quante volte ho sentito il bisogno che sono tutto per te. Chissà perché. Di cui condividere i sogni e tutto l'amore che hai. Ora quel desiderio in realtà è che io trovo qui con te. Non ho limiti in affrontati, ecco per cuccioli cerca amici. Questa è un'amicizia magica che riempie il nostro cuore d'amore, il mio cuore per te. Cuccioli cerca amici. Amici, comu dici, non paremu amici. Cuccioli cerca amici. Non dici sci, dici no sci. Sci, andiamo a vedere le cose. Il mio cuore per te. Sono amici. Il mio cuore per te. Dicia. Yes. Oh, chi è? Ti scantasti? Io non c'è niente. Ma cosa hai combinato? Mi avessi pigliato un voto. Boh. Già, cosa non mi hai fatto? Ti non tocca più il voto. Ah, puro, io non sono, boh. Ti stavo svegliando che è pronto, sono pronto. Ancora le 9 e mezza. Dai, c'è qua. Bravo! Eh, bravo, bravo. Fammelo. La prossima volta ci vuole la respirazione, la circolatura. Grazie mille, mi mangio un po'. Eh, proprio. Vediamo. Che stella. Rosso. No, questo fa schifo! Ma che bello! Poi vediamo. Non sono ammaccate? No, il latte? No, io non me lo bevo il latte. Ma sei una niente, non ti devi fare niente. Io mangerò la frutta. Ah, ma come noi stiamo facendo, persone normali. Ma io stiamo avendo la fame e tu non ti puoi mangiare niente, mangi tutte cose io, roba qua. Non capisci niente. Ah, c'è qua. Gnam, gnam. Ma che c'è, vero? Gnam, gnam, gnam. Sei così buffo. Mamma. Buongiorno a tutti! Buongiorno, ma come facciamo? Allora, sei pronta? Ora è tempo che torni a chiedere. Certo, ce l'ho. Eh, perché ti sta abituando male, la stanza della principessa, colazione a tavola, ma che? Oh, passa bene la mia patrona. Perché già mi chiedo, c'è più sapore? Senti, ma non faceva la tua di notte, dice col colato. Sì, mi sa bene, capito che combina questa? Ah, è una santuzza. Andiamo, Magic! Aspetta, picciotti! Those rumors that they've seen the last of me. Much mistake. But time is right. I shall show you the rightful princess of the kingdom. Oh! Cosa fate voi due? Oh! Cosa fate? Avevamo fame, non può essere. Dovete soltanto lavorare! Mia cosa no! Oh! Devi lavorare in mano! Lavorate! Ve lo sbrigatevi a mangiare, sicuramente! Va bene, cosa no? Mamma mia, insieme a un dottore. Eh? Oh, lo sai no, ti manci sulu ossu, ma quali ossu, è la neanche? Oh, è ossu! Ti sta dicinnu ca non è, ah, ti scugnu i coinna. L'ho presa io! L'ho presa io la vostra uva, scemotti! E me la mangio tutta io! Oh, mi sta sparannu! Oh, sai no, Charlie! Accanto, va a pigliare un sabatu! Non potete prendermi! Ma non siete due scemi! Cosa hai combinato, cretina? Dai, scugnaci i coinna, brava, siamo bravi! Cosa hai combinato? Perché gli hai rubato la frutta? Perché io sono ladra, capito? Ladra! No! Capito? Io devo tentarti in una proposta. Quale si tratta? Devi farmi da guardia ai tuoi occhi. Praticamente devi sfidare Full Magic e le guarderai a Pocketville. Affare fatto! Con i tuoi occhi devi guardarli e ruberò il cuore dell'amicizia. Affare fatto! Ancora cose da mangiare. E non vi azzardate a toccarla! Va bene, non ti preoccupare, dai. Sata di ccà, di ddà, di ccà, di ddà, di ccà, di ddà. Chi dici? Va bene, ci provo, se non cado. Maria! Oh, no, nenti, mancu roba fari un sabatu. Beh, di ccà, di ccà, di ccà, di ddà. Io spero che era bella, oh, mia stessa sapurita, ma è casa, mamma mia. E ci provo io, non sogna più l'occa, puru, lu vidi? Puru chidda cu l'occa. Tu sei molto carina. Tu sei molto carina, ma che stai dicendo? Io sono carina. Ah! Non la attraverseremo mai, di qua si cade! Àutu, oh, è troppu àutu, picciotti, mi scantu focu. Ecco, là c'è un ponte! Ma uno, ma via, allora, dammi, dai, occhiata, vero? Però non guardate giù, d'accordo? No, non ti preoccupare, non tagliamo nulla. Forza, passa di qua, passa di là. Ma spero che non posso guardare giù. Allora, Magic, ti senti pronto? La spero, non ti preoccupare. Tutta fede. In braccio a me. Come in braccio a te? No. Hai paura? Forza, dai, e vai. Vabbè, a collo. Dai, vai in braccio a me, cuccioletto. Bella morbida. Spero di non guardare giù. Oh, non devo guardare giù. Oh no, ho guardato giù. Mamma mia, che brutto sto qua. Forza, non guardo giù. Corri, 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 corri. Forza, sono forte. Oh, picciotti, ti torno in una pigliore, capì che lo fuoco, Maria, cuore in bocca, guarda po'. Oh! E dove siamo? Vabbè, non mi sono stato che non è mai. Spettacolare, sembra vera. Chistu m'assumigghia, guarda chi è beddu. Eh? No, ma chi aviti? Nun è veru ca m'assumigghia dda statua. Lo so che è Maria. No, fimmina, mi sgagni cogna tutti e dui. Oh, ma tu mi conosci? Ah, ciao! Ciao, Mani! Oddio! Oh, quanto tempo non ti vedo! Ah, no, ci sono amici miei, chissi sunnu di lo Zen, hai visto? Andiamo, cucciolo mio! Che la passata non ti fai Zen, no? Senti, venite con noi! Ah, Moni, ecco, ecco. Sono molto felice di avere ospiti. Chi si dici? In via Pizzella tutto a posto, sì, sì. Oh, ma aspetta, ma picciotti, ma bello non voleva nulla, ormai. Chi è questo? A zia Nenè! A zia Nenè ccà! Ci fa a zia Nenè ddocu? Ma chi fa ddocu? Zia Nenè! Zia Nenè! Ah, a zia Nenè, vinni, mi dici una cosa, lu sapi pi casu nun vinnu pani ca meusa? Se, lu sacciu. Nun è chi vinni una, chi la veste chi era, lo dico, non vedo, guarda! No, no, questu è chiddu attraversu questu di 1000, veru? Eh, pi sapiri chi era ddocu, veru? Picchì iu avevu spinnu di lu pani ca meusa, ci vogghiu fari assaggiari ê picciotti, picchì praticamenti nun ha manciatu mai, è 'na niegghia chista. Iu capivu subitu, veru? È 'na niegghia, picchì quella nun ha manciatu mai pani ca meusa, nun pò capiri mai lu so valuri. Falla venire qua. Ci vado. Allura, capisci? Sì, tu u pani ca meusa ti l'ha manciari in Palermu, picchì comu fannu in Palermu, nun lu fannu a nudda banna. Allura ti l'ha manciari a Agrigentu, eh, capisci? Picchì a Agrigentu, a Trapani, specialmenti a Catania, sunnu niegghi, nun sannu fari. Eh, tu ti l'ha manciari in via Pecè, u fannu megghiu di tutti, u ziu Cicciu. Capisci, donna? Picchì si tu nun lu fai, eh, capitu? Oh, chi? Ah, i posti. Cosa? Per liberare.